Zo, zo te kaze. Ah, mas eu nasci na 300, eu nasci no ano de dia. Mbo. Caminho toma zo kivula. E Nzuzi. Kalu? Vano vimpi wao. Yaki na graça, yaki memória. Graça, yaki memória, ya onso, no. Mbo. Tuzauka kaki yaya, bati. Ala ngapa kuna. Bati ndula ya umbe. Sire tu kwa linzala kasi na kutu pamoja. Ya. Ndio ye. Wabe kivula vo onge u nani. Mwana a Nzuzi. Ii, Nzuzi Nkalankulu Bamba. Eh. Ii. I mwana fele kuna Lubamba. Wewe. Ntekul'a Rosina. Ya. Ii. Ya. Ayo iwa na mbe. Yaya iwa na me yaya yaya. Yo i ntekula mwana me ntata Paisi. Ndo ya me ndio. Ah, ntekulu kwa ntete mbe. Ntekula me ntete ndio wao. Ya. Kudu kana kela kasi kena. O ngudi. Ii. Akwe kena kikela. Bongo kalanga. Oh, e nsaki yayo. Sasa imosi na munzo nsaki. Ya. O madia ko mwana. Ngembwe, ngembwa. Kutambushila kafusa ikonde. E ngembo. Ngembwa za. E ngembo zakituka se tongo mbe. Eh. E ngembo. Kutama kuma, na teka na muna kati. Yau. Ye. Ikete yetu wa mwana. Kutambushila kafusa ya. Oh, koti wanu kuna dila. Eh, ino ya vingt. Eh, iya na lubris. Pai kwa mshegara sa kizaka. Kwa nini kwa bale kuit. Katembe. Oh, batuta kwa. Batuta kaka. Ave tuta, parce que tula muna emballage, ndamu, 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 ndamu. Ya. Bale di mosi na emballage, basidi muna arca. Kere kwa ntiyo kala kino kwenda. Wafuti sumbe documento. Ya natini nsaki mbe. Eh, ya lekwa onso, documento 10.000 beteka kuna aeroporto. Futi kwenda, mas cinco vula kiane, ni abase yo na tekwa. 10.000, 10.000, unete 5 kilos ya lekwa onso ya vata. Ya vata. Eh? Beto kanisa ko mbe. Ke betokanisa ko. Osonga ke documento ya ina, lekwa onso ifio. Ya, ya mata, ya. Ya nsaki ya onso ya. Eh. E nsaki. Madio ko muna mometi muna zono madio. Madio kumasukadi. Oh, mena mamonka tianzo mbe. Bojo kalumba kada kenda mbo nguba kuna suku. Nguba kwa. Ya era pa, na kambo teme. Ya, onge dingala kako vovanga. Eh? Eh, dingala kako vovanga. Yeah. Kela ngiza nsi kana basala siya na nsuku. Wa, wa, e ngembo kisi kalanza yingi kwa nuna lendo vonde ulo lwa ngembo. Wanu belende langa zo. Mu file. Mu file, ufote kwenda kuna tadi dia mpungi. Kuna tadi dia mpungi. Lukotele kuna grotte. Chavo ke fuku ko ke mwini ko, tombe kia danze. Anwele file. Ingeta. Muna torche, mbeke liye file. Mbo. Ale ntango bevaikanga, bena kwiza vuanga na muna kati. Kuna tadi dia mpungi wa. Tadi dia mpungi, ingeta. Ido ikuna no bakile histoire kuvosa wenda ke file. Eh, obakidi kwa. Wakeno kalanga ye wonga ko diwa muna mate kuna nshata tadi dia mpungi. Otalaka, e fulu kino vuidi, kio mono wonga. Kadi wangu masuku, nzo ya na sa masuku ye kunda. Ya wonso ina kuna. Kansi kina vo kintungi, iki yaku, mpe ovuidi ko, kuna kwani problème. Una kuto mweno wonga nkati. Wavole ko bwane mboma. Ke kukalanga lekwa ya mbi ko. Kaka iwe. E tombe kingi, kingi. Ape ke kala nki kedia. Savo ya wakina vo tombe bazola savo. Ingeta. Wene mpe numwene ko vo savo, kwa kuna bayingi bena. Ingeta. Aye, donc technique ko. Pamwe. Ah. Wana no babakidi nge vo nani. Wana nkazi bele ko baba. Bele babaka. Ndo ya Manu Miranda wayele ko. Yo ndo ya Manu Lukombo. Oh, ya. Wau savo wau batuna tini. Eh, histoire yo. Parce que foto sa muna mwamba. Kansi ntama muna lwa kuna lele ntama e nzila limbi diu kidila wau e nzila yavi yenga vo. Wakuti wa makalu lwa. Beko na zengi ngoma ba. Tikuna tadi dia mpungi. Ngeta. Oh. Tikuna lele. Tikuna lele makalu mina lwaka. Ngeta. Aya. Mela kuna nima mongo ke batungidi ko wantu. Kansi e saba ina kuno kuna gwana nsusu zina kokola. Zina kokola kuna tanda mongo. Zina koko. Aya. Kadi masoba ko. Wau yeto kutunga fi fazenda fifote fivangama kwa kuna. Kwa kuna tadi dia mpungi. Vana mbela. Ah. Yo mpasi vo wantu betalanga tadi dia mpungi bena nwa kopo dia. Pamwe. Oko kuna kute reportage savo. Wau una kwani wa Canada. Wa Canada. Kuna kati kwa tadi dia mpungi. Ngeta. Aya. Oh, kuna dini tadi dia mpungi. Eh. Kila tukedi kutu kwa cimetière ngo mwene do. Kwa kwa tadi dia mpungi. Ah. Tabe. O mwana yabake. Banga mesiri ntudi le zozo wau. Aven, ndakumbaka la kaza, ndakumbaka la kaza. Babake nguba za zina, bena dilo madio. Finika. Ora watoma. Mbo. Wau yangaka direct, bayangidi vo za teka fukuswa endo. Diwa si diwa. Nsweswa. Eza nsweswa. Ofukuswa muna ndungu yo mungwa yo mwamba ngazi. Si yo mungwa, si. Wau ekedi batala kuna matambe. Eh? Ah, kedi mona bakele gani kene ole. Eh. Bakuna bena vanga e kwanga mbe. Ayana bena fusa. Wana, wana prima nchamaza. Iva valu ba mandi vo. Eh. Ya. Eh. Eh? Boyo Memória, yo mono, yo da 30 kilómetros muna kala. O Victor, ando anchanga kuna Belgique. O tia Caro kuna Holanda, yo Blandini, eh? Eh. Kadi wau bosi be kugivula. Eh? Wani Memória. Mvana Lubamba. Wau muntu tuna vata dimosi. Ata 10 minutes muna kalwa mpila ena. Viele ngosu. Mwa Chaves, mwa Chaves. Eh. Yandi vata dimosi twina. Ah. Wau ekia, wau e tenda balaki yo ke nkuma kine. Numansi nanga o. Eh. Nanda tamba. Eh. Ovanga kadionga pandeke. Ovanga mu mwana no kwa kona kudifwasa. Ovanga kwa ti. Eh. Esposa ndami mbweni e kiese. Nimbo. Eh. Ah. Ndweke ku Lubamba. Oya ke bazo ko mo ku Lubamba ici, eh? Aki nani? Oya wa ki Memória. Mbo bazeyi yo, eh? Kaya bazeyi sa ko kivutukila mu Luanda ko donc ya kuna disnado kikilo ya Lubamba. Bazeyi yo. Be diambu vangidi vo diambu tutiliza yo fulu kia enda pandeke. Mbo. Ya. Diambu vangidi wana. Ya. Ya, so kwa wose, e kwanga si vanga manga wa. Ingeta. Ya, wawete muna ntama mbe tono baba muna gogo sa tono mu tono baba si basanga mo. Eh, bafukusilaka, bayadidi o makaya ma. Mbo. Mana madio, mama nkondo. Mama nkondo, eh, ingeta. Ya. Muna yafukusilwanga. Wau e tono za fuka vo we. Eh? Wau, etape ke ki salam alaikum. Ose ya ki salam alaikum. Eh. Abe sambilanga Ala, salam alaikum, alaikum salam. Ya bangira pande kwange tengola. Ah. Akutu yo makaya maze ma velo local, eh? Oh. Diambu. Pamwa, eh. Eh. Bena kuna Roja Pinto. Bena kwa kuna Roja. Ya. Mono mbe kuna tana mona na ya tana muna lwa. Seta tana jeto pauvre mana yo ya Mado yo mone tontat. Wa mukwiza vutu ko mana kani musango nde ko yidi fu mama ndia wa no wa. Ah. Ya. Eh. Ah. E nzungu ikete. Katulele wa ndombe yo. Muna ntama wa mu ndungu. Katulele wa ndombe. Olo tavove, e ntama nutavangilanga yo. Eh? Mwana kena o. Bakede mako mene kiatika kiatika. Alo kangi. Alo mavejo nulambi. Wangita mwana sawa se mu nzungu tuna vangana ntalamba luku. Ii se mu nzungu wa. Mdabuda ko tutavangila mamu. Wamone monanga, omwene za nsa kwa mpila zozo za fukusulwanga basuba, basidi muna maya, eh? Akakambe benasia kwa muna ndungu. Ya. Tafanga sabida taluku vana. Fuki diaka. Tabe nkulu nufwana lambila ya kati ka kuwa, na lo fukisila ntete. Noko. Mbo, bika de ngena talo ko. Ah. Anu sidi wa. Ya muna televisão Angola. Ah. Mbo. Bosi nuku. Eh.